बात हुई थी उससे मिलने की मौसर में, कि बात हुई थी उससे मिलने की मौसर में, पर पेला जाई ने पंगत में बैगी पर कीधु कोनी। लोग जिम्मा जावे तो प्यार वई जा, छोरियां आसे आई जा, ने नया नया ती ओरखाण वे, नया नया पामणा मले, ने मैं जिम्मा ने जावा नी तो पुड़िया की शॉर्ट आई जा, जामुन खत्म वई जा, न कदी कदी तो कोई कोई माका बूट ई तोकी जा। चल, इन सब सवालों का जवाब मत दे, बस एक सवाल का जवाब दे कि क्या तू भूल गई वो रात जब कमरे में सिर्फ हम थे, मैंने तुझे कस के पकड़ा था, तेरे कंधे पे सर झुका के तेरे कान में हल्के से ये कहा था कि काओ जीजी, काले लस्सन निंदवान आई जागा कई? आपणे एमपी में सब छोरा को एक ज वहम रे। अगर वंदोरी में थोड़ी देर और रुकी जातो नी, तो लाल चश्मा वाली पटी ज जाती। मैं गांव का हाँ साहब, माने खाली वेवज बाटली वाला चइये। छोरा छोरी को कई है, वो तो एक रेपटा में मानी जा। मैं गांव का हाँ साहब, माने खाली वेवज बाटली वाला चइये। छोरा छोरी को कई है, वो तो एक रेपटा में मानी जा। के यूं तो मारी दोस्ती का चर्चा घणा ही और हजार है, के यूं तो मारी दोस्ती का चर्चा घणा ही और हजार है, पर जो एक फोन कॉल पर पबजी खेलवाने आतो नी, वो इज पक्को यार है। तेरा यार हूँ मैं, आवा दे, आवा दे, सीधो सीधो आवा दे, सीधो सीधो आवा दीजे। अरे गेल चोदो, सीधो सीधो, थोड़ो आई। हाँ, अरे आई बेटी का बाप, थोड़ो आई, आवा दे, आई लसणा वाई रखी लोगा खेता में, थोड़ो आई, आनी साइड, आवा दे, आवा दे, आवा दे। बस, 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 आई रास्ता, उतार दे, उतार दे, उतार दे। अगर इन थोक भरी शादियों में आप घर पर भोजन कर रहे हैं, तो थाको व्यवहार हदारो, व्यवहार। टॉप 250 में अगर थाने आणो है नी, तो थाको व्यवहार थाने हदारनो ज पड़ेगा, जदी थाने कोई जिम्मा ने हेला पाड़ेगा, नहीं तो कोई नहीं पाड़े। देखो दा, खणी गाम में कणी की वंदोरी है नी, आपणे घर के हामे वई निकरे नी, जदी नगे पड़े कि कुण कुण छोरा पीवा लाग गया। देखो दा, शादीशुदा आदमी ने वणा की लुगायां जो है बाल गीला करीने एकदम वणा की जुल्फा से यूं करीने उठावे। यो कुंवारा लोगा को वहम है। उठो नी, कई नशेड़ा हरका पड़िया, तड़को माथा पे आइयो, अबे तक नी उठी रया हो। ऐतर उठावे माने, मांडो मत कर लियो बेटा, पछताओगा थे। देखो भाई, कोई छोरी मांडा शादी में कने देखी ने वे हंस री वे, दांत फाड़ री वे नी, ही ही कर री वे नी, तो विको गलत मतलब मत निकाल जियो। वई सके वा प्लेट में देखी ने कह री वे, "ओ भाई, यो तो मैं खायो ही कोनी।"